Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́wu Hunsa, mi sɔ́ dán mì ǎ. Un nyí ɖokpó ɖo azɔ̌ wa ɖo Sedómɔgbɛ tɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Hǔn, nú mi flín ganjí ɔ́, nǔwiwa mǐtɔn e wá yi ɔ́ sín hwenu ɔ́, mɛɖaxó Mawule Ajǎvún é tínmɛ nú mǐ ɖɔ lé, xwe ɖokpó ɖokpó 1500 é wɛ è zǎn lobo dó wlán Mawuxówéma ɔ́ ná. É bló, ényí xwexá ɖokpó nyí xwe 100 ɔ́, é bló xwexá 15. Gbɛtɔ́ ɖěbǔ sí te é ɖokpónɔ géé bó wlán ǎ. É lɛ́ tínmɛ nú mǐ ɖɔ lé, gbɛtɔ́ 40 mɔ̌ wɛ wlán, bɔ gbɛtɔ́ 40 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ bǐ kún ka tunwun yěɖée lɛ́ɛ dandan ó. É lɛ́ vɔ́ tínmɛ nú mǐ ɖɔ lé, gbe atɔn mɛ wɛ è wlán Mawuxówéma ɔ́ dó; ɖokpó nyí Eblée, bɔ wegɔ́ tɔn nɔ nyí Alamɛɛ, bɔ atɔngɔ́ ɔ́ é nɔ nyí Glɛ̌ki. Alamɛɛ kpódó Eblée kpó ɔ́, é cí ɖi fɔngbe kpó kotafɔn kpó ɖɔhun wɛ, gbe nɔví nɔví wɛ yě nyí. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó Mawuxówéma ɔ́ ɖésú wú. Wěma nabí wɛ ka ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ? Nɛ̌ è ka sixú má gbɔn bó hɛn dó ta mɛ? Nǔ e mǐ ná yí sin ná lɛ́ɛ ɔ́, yě nɛ́. Có nú mǐ ka ná jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn jí ɔ́, mǐ ná dó gbe mɛɖaxó Avɔ Atoyimi kpódó mɛɖaxó Mawule Ajǎvún kpó, ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí tɔn bɔ mi dó ɖo gbe ce se wɛ bó ɖo mimɔ mì wɛ. Hǔn mǐ ma ná xá jí a? Wěma Mawuxó tɔn ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Mawuxówéma, bɔ è ka má dó we. Akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ nɔ nyí akɔjɛwéma xóxó ɔ́, bɔ akpáxwé wegɔ́ ɔ́ nɔ nyí akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́. Mi ná ko mɔ ɖɔ lé, xókwín akɔjijɛ tɔn ɖo nyǐkɔ we lɛ́ɛ mɛ. È ka ɖɔ è jɛ akɔ ɔ́, mɛ ɖokpó nɔ jɛ akɔ ǎ. Fɔnnu wɛ ɖɔ xó bó ɖɔ lé, mɛ ɖokpó nɔ nyí mǐ ǎ. È ɖɔ mǐ hǔn, é húzú mɛ we. Hǔn é hwe bǐ ɔ́, mɛ we alǒ akpáxwé we wɛ nɔ jɛ akɔ. Mɛ̌ ka nyí akpáxwé nukɔntɔn ɔ́? Mawu. Mɛ̌ ka nyí akpáxwé wegɔ́ ɔ́? Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Nǔgbó ɔ́, gbɛtɔ́ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ din ɔ́ sukpɔ́. Hwenu e Mawu bɛ́ gbɛ ɔ́ tlóló ɔ́, Adámu kpó Ɛvu kpó é wɛ nyí mɛ nukɔntɔn ɖěe Mawu da lɛ́ɛ, bó jɛ akɔ xá yě. Akɔjijɛ énɛ́ ɔ́, gbɛtɔ́ hɛn gblé. Mawu ka ɖɔ émí kún ná jó dó nyi mɔ̌ ó, bó lɛ́ jɛ akɔ kpódó mɛ ɖěvo kpó, bɔ è ylɔ́ mɛ énɛ́ ɖɔ Nɔwée. Nɔwée ví lɛ́ɛ lɔ ɔ́, yě lɛ́ wa nǔ jɔ nǔ ǎ. Mawu wá jɛ akɔ kpó mɛ ɖěvo kpó, bɔ è ylɔ́ mɛ énɛ́ ɖɔ Ablaxámu. Ablaxámu ví lɛ́ɛ bǐ wa nǔ jɔ nǔ ǎ; Mawu ka hɛn akɔjijɛ tɔn wú, bó ɖó nukɔn yi, bó jɛ akɔ xá Izáki, bó jɛ akɔ xá Jakɔ́bu, bó jɛ akɔ xá togun 12 Izlayɛ́li tɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́, mǐ ná wá kɛ nu d'é wú gbɔn nɛ́ bɔ. Mɛ e nɔ kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ é ma sixú bló kpódó Gbɛhanzin kpó ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé, fí ɖě jɛ́n Mawu ɔ́ ná bɛ́ sín; é sixú bɛ́ sín fí bǐ zɛ̌nzɛ̌n ǎ. Mǐ ka ɖo yiyi wɛ ɔ́, mǐ ná ná sin nú kanbyɔ́ mɔ̌kɔtɔn sísósísó tɔn ɖo nǔwiwa mǐtɔn ɖěvo lɛ́ɛ mɛ. Akɔjɛwéma xóxó ɔ́, wěma 39 wɛ ɖ'é mɛ, bɔ akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ nyí wěma 27. Nú è xo we lɛ́ɛ bǐ kplé ɔ́, é bló wěma 66. Akɔjɛwéma xóxó ɔ́, è má dó atɔ́ɔ́n. Akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mɔyízi wéma lɛ́ɛ alǒ sɛ́n wéma lɛ́ɛ. Wěma atɔ́ɔ́n wɛ; é bɛ́ sín Bǐbɛ́mɛ, bó fó dó Sɛ́nflínmɛ. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́, akɔjɛwéma xóxó ɔ́ tɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ tanwéma lɛ́ɛ. Wěma 12 wɛ; é bɛ́ sín Jozuwée, bó fó dó Ɛsitɛ́ɛ. Akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, akɔjɛwéma xóxó ɔ́ tɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ xó lómílómí lɛ́ɛ. Wěma atɔ́ɔ́n wɛ, é bɛ́ sín Jɔ̌bu, lobo wá yi fó dó hanvíví hú han e Salomɔ́ɔ wlán lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ mǐ gosín fínɛ́, akpáxwé ɛnɛgɔ́ ɔ́, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ yě ylɔ́ yě ɖɔ ɖaxó? É nyí ɖɔ yě sá vɔ̌ wɛ zɔ́n ǎ. É ka nyí ɖɔ yě jí wǔ wɛ zɔ́n ǎ. Wěma e yě wlán lɛ́ɛ ɖi ga hú gǎn wěma ɖě lɛ́ɛ, é wú wɛ zɔ́n bɔ yě ylɔ́ yě ɖɔ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ. Ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɖésúnɔ ɔ́, yě mɛ ɛnɛ wɛ. Amɔ̌ wěma atɔ́ɔ́n wɛ, ɖó Jelemíi éyɛ́ wlán we. Wěma énɛ́ lɛ́ɛ bɛ́ sín Izayíi sín wěma ɔ́, bó yi fó dó Daniɛ́li. Din ɔ́, mǐ ná jɛ akpáxwé atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́ jí, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ. Ɖi lě un ko ɖɔ gbɔn é, nyí ɖɔ yě cí asɔ susun ɖɔhun wɛ zɔ́n bɔ yě nyí kpɛví ǎ. Lo ɔ́, wěma ɖě yě wlán lɛ́ɛ ɔ́, wěma ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖi ga ǎ, yě hwe. Wěma yěɖɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é bɛ́ sín Ozée bó fó dó Malacíi. Énɛ́ ɔ́, é má wá yi ǎ cé? Akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ má dó atɔn. Amɔ̌, nú mǐ ná mɔ tɛn bó dó bló nǔ ɖokpó ɔ́ kpódó akɔjɛwéma xóxó ɔ́ kpó ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná má dó atɔ́ɔ́n. Akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, mǐ ná ylɔ́ ɖɔ Wɛn Ɖagbe lɛ́ɛ: Matíe, Maki, Lúki kpódó Jǎan kpó. Wɛn Ɖagbe lɛ́ɛ nɛ́. Ényí ɖɔ mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, akpáxwé wegɔ́ ɔ́, é nyí tanwéma ɔ́, é nyí tanwéma lɛ́ɛ ǎ; wěma ɖokpó géé wɛ, Mɛsɛ́dówéma ɔ́. Ényí ɖɔ mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ wěma wlán sɛ́ dó mɛ Pɔ́lu tɔn lɛ́ɛ. Pɔ́lu ɔ́, Mawuzɔ́watɔ́ ɖaxó wɛ n'i; alɔsú wɛ n'i bónú è ɖe e sín wɔ̌ mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, wɔ̌ ná vɛ́ kán. Hǔn, Pɔ́lu wlán wěma 13 sɛ́ dó mɛ. Wěma wlán sɛ́ dó mɛ Pɔ́lu tɔn 13 lɛ́ɛ ɔ́, yě bɛ́ sín Hlɔ̌manu lɛ́ɛ sín wěma ɔ́, bó yi fó dó Filemɔ́ɔ. Ényí ɖɔ lé mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, akpáxwé ɛnɛgɔ́ ɔ́ nyí wěma wlán sɛ́ dó mɛ kpaa lɛ́ɛ. É bɛ́ sín Eblée sín wěma ɔ́ jí, lobo yi fó dó Judi sín wěma ɔ́ jí. Fínɛ́ wɛ è nɔ mɔ wěma wlán sɛ́ dó mɛ Eblée tɔn, wěma wlán sɛ́ dó mɛ Jaki tɔn, wěma wlán sɛ́ dó mɛ Piyɛ́ɛ tɔn we lɛ́ɛ, wěma wlán sɛ́ dó mɛ Jǎan tɔn atɔn lɛ́ɛ, bó nɔ́ mɔ Judi sín wěma ɔ́. Akpáxwé ɛnɛgɔ́ énɛ́ ma wá yi ǎ é. Akpáxwé atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, éyɛ́ nyí ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́. Wěma ɖokpó géé wɛ, é wɛ nyí nǔɖéxlɛ́mɛ e Jezu ɖe xlɛ́ Jǎan Wɛnɖagbejlátɔ́ ɔ́ é. Hǔn, fí e Mawuxówéma ɔ́ mǐmámɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è fó dó ɔ́ nɛ́. Ényí ɖɔ mǐ ná gbɔn jí cacacá ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖɔ lé: Akɔjɛwéma xóxó ɔ́, yě má dó atɔ́ɔ́n: Mɔyízi wéma lɛ́ɛ alǒ sɛ́nwéma lɛ́ɛ, tanwéma lɛ́ɛ, xó lómílómí wéma lɛ́ɛ, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ, ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ kpɛví lɛ́ɛ. Akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́, yě má dó atɔ́ɔ́n: Wɛn Ɖagbe lɛ́ɛ, tanwéma ɔ́, wěma wlán sɛ́ dó mɛ Pɔ́lu tɔn lɛ́ɛ, wěma wlán sɛ́ dó mɛ kpaa lɛ́ɛ, ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́. Bɔ wěma lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, gban atɔ́ɔ́n nukún ɛnɛ ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ, 27 ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ. Có nú mǐ ná kó da ɔ́ kó jɛ ɔ́, nǎ dó gbe lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ ɖaxó Dieudonné Ɖɛ̌gbógbahǔn sɛ́ dó agun Foursquare tɔn jí, bó ná ɖɔ n'i ɖɔ: Fofó, kúdó azɔ̌, kúdó afɔ sɔ́ dó Jezu sín afɔdómɛ. É ná cɛ́ nú mi bónú afita yi nu.